Manggisan, rèng binè' Songay Tengnga, kor sampèyan maso' sowarghâ, yuhallauna min asawir, sampèyan budiyân èghellângè emmas, bânnè coma lè'èrra, bânnè coma lengngenna, sampè' ka sokona èghellângè emmas, ta' man-toman. Emmas kabbhi, wè, arè emmas, arè emmas, arè emmas. Wa lu'lu'a, bânnè coma emmas, ghi' bâdâ bâto mutiara nanap-ngrennap. Mandhâr 10 kilo bâtona, jâ, ta' nè ngatèngka' kakè. Bahkan cè' lebur mon ghuy emmas, rè, Ka'. Jâ' rèng binè' rè mon akalongan emmas, jâ' makè ta' ojâng. Adu, sowap. Mon rèng lakè' mon asello'an kan èbâ è kanto, ghi. Rèng binè' mon asello'an pas bâng-kembâng bânnè è dinna', Ka', bâ è dinna'. Jâ' makè ta' parlo lèlè' pèrèng, lèlè' sè dinna' jâ' lo. Anapa? Emmas bur-leburna. Mangkana budiyân pèt èjhânjhi emmas. Emmas kabbhi, rè, yu. Emmas kabbhi. Ta' man-toman. Wa libasuhum fiha harir. Pas èkalambhi'i sottra. Arama èkalambhi'i sottra. Bur-lebur nambiyan kalambhi. Bhender. Tèngghu modèl kalambhi. Rèng lakè' kocca karo bârna duwâ'. Mon ta' loncong è adâ' è budi, bunter koccana rèng lakè'. Ta' karo duwâ' adâ' kèya, kan? Tèngghu kodhungnga rèng binè'. Kodhung kothak, kodhung Paris, kodhung sono, kodhung lanjhâng, kodhung sakaratul maut. Pan marè angghuy pas cekko' enno'. Terro molèya sampèyan. Ghibâ molè nèka. Hah? Eh, panitia ta' langkong sapora. Otak iku bolo bugel, jâ. Panitia. Sapora, sapora panitia. Apa, Bu, berkat dâggi' condet, Rahman. Sapora, Ka', ta' langkong, haram ta' ètemmo jâ' panitia. Jâ' burung kakè tok, Bu, sè molè kala. Ta' èkabâlâ jâ' panitia, èkabâlâ jâ' panitia, dia. Oh, panitia kèya, kakè. Enjâ', ènjhâman kalong jâ' kakè, panèka ghiring ako. Ella jâ' ghi' kal-ngakalèng ko' kennèng bellât marèna. Panèka ghiring pakalong panitia ènjhâman. Èkemmè jâ' ta' èkakalong jâ' kèngèng talè'è jâ' kanun. Oh, kal-ngakalè rèya. Sapora, Ka', mon sampèyan ta' napa, Ka', makè. Ya, torè, idhân, Ka', la ghellâ', Ka'. Nèka tisu, Ka', makè. Enten lo' napa sampèyan, ngèrèng, Ka'. Enten ghi' molar sampèyan sè nangès. Torè, torè, Ka'. La ghellâ' lo' napa, Ka'. Torè, lo' apa mon panitia? Berkat ècondet dâggi'. Sapora, Ka', lo' napa nyata? Pola ghellâ' kanto lo' napa, Ka', pola, Ka'? Eh, sè nga' yamba' molèna ghulâ bi' nèka. Coba olok èkè dâ' iyâ engko', Bu. Wah, èkè rè apa, Pak? Omo, cok la rèng ceramah, Pak, yâ olok èkè. Haram, la ngolok ustad berapa? Oke.